Zabitan Anse Royale, zot in ganny zot en pli meyer kandida dan zot distrik. Sa se Flory Larue. I pa zis en zoli figir. I en madanm ki annan en lavwa. En lavwa akoz i pou vin zot lavwa lo nivo nasyonal. Sa madanm i entelizan, sa madanm i edike, sa madanm i determinen, e i pou travay pour tou dimoun akoz li i sa kalite dimoun ki pa gete ki ou kouler politik. Bonswar tou zabitan Anse Royale. Mon ti a kontan envit zot pour zwenn mwan lo mon PPB, Vandredi le 26 Out lo SBC, kot mon pou devwal en sekre lo Parti Lepep. Flory pou fer zot glise parey delo lo fey sonz, akoz Flory sa pli bon kandida. Vot pour Flory, vot pour Flory pour Anse Royale. Vot pour fer li pour Lasanble. Ekout lavwa tou Seselwa, vot pour fer li pour Lasanble. En sel lespwar pour sov nou pei, vot pour fer li pour Lasanble. Felisit Flory Larue, sa fanm for Anse Royale, ki pe debout pour Anse Royale. Anse Royale, vot la. Siport sa madanm ki toulezour mon war son kapasite. En fanm kapab, en fanm determinen, en fanm ki pou fer Anse Royale fyer dan Lasanble. Vot pour fer li pour Lasanble. I pour mwan en plezir pour entrodwir Flory Larue, nou kandida Linyon Demokratik Seselwa pour Anse Royale. Flory i en madanm responsab, konpetan, ki kapab dyaloge pour anmenn sa sanzman ki nou tous nou swete. Fer li konfyans, vot Flory. Mon apel Flory Larue e mon en manman avek de zanfan. A laz 12 an, mon ti al viv Langleter e mon ti retourn Sesel laz 19 an. Mon ti trouv lanplwa avek Air Seychelles konman en cabin crew e mon'n fer 7 an avek sa airline. Mon ti en dimoun ki ti kontan mon lanplwa bokou, me mon pa ti zanmen per pour eksprim mon lekor. Sa i enn bann leson ki mon'n aprann ler mon'n viv Langleter, e mon ti a kontan ki tou Seselwa osi i gout vre laliberte lekspresyon. Mon'n osi travay konman en manager avek Diamond SA e apre marketing manager avek Kenwyn House. Mon'n travay osi avek en lakonpannyen offshore. I annan 3 an depi ler mon annan mon prop pti biznes guest house dan Anse Royale e mon osi en zabitan Anse Royale. Lannen pase, mon ti lans ofisyelman dan politik. Mon'n travay avek bann kandida prezidansyel dan eleksyon 2015. E enn mon bann rol prensipal ti pour anmenn lenformasyon divers avek sa enn ki o pouvwar an servan medya sosyal. Mon osi prezant en progranm lo YouTube ki apel Annou Koze e mon'n interview bann leaders lopozisyon. Sa ti enportan akoz piblik Seselwa pa ganny sans antann tou bann lopinyon. SBC i en zouti ki gouvernman i servi pour manipil lenformasyon ki piblik Seselwa i annan akse avek. SBC i ganny apepre 1 milyon roupi par semenn pour donn sa servis. Me souvandfwa i pa donn piblik sans tann bann pwen divers pour les zot form zot prop lopinyon. Ler mon ganny elekte, mon pou apel Msye Onezime pour demann li akoz i pe travay kont Konstitisyon ki dir i mandatwar ki annan divers lopinyon lo SBC e nou pou obliz li obei lalwa Konstitisyon. Fer sir ki ou vot, fer sir ki ou vot L D S, fer li ou Lasanble. I mon premye fwa pour vot pour eleksyon Lasanble. Mon demann tou bann zenes Anse Royale pour vot pour Flory Larue, LDS. Yo, se Ricky Ross, mon pe dir tou siporter LDS Anse Royale, vot pour Flory Larue pour zot kandida. Flory Larue pour Anse Royale, ah yes. Vot zot deor, nou selebre, ah yes. Vot Flory, vot Flory, vot Flory. Parti Lepep, orevwar, dir zot sorry. Ler mon ti ganny swazir konman reprezantan LDS dan distrik Anse Royale, mon ti fer li mon devwar pour vizit bann landrwa kle dan distrik. Mon premye rankont ti avek ladministrater distrik, kot kordgard, kot lekol e avek Liniversite Sesel e bann propriyeter biznes dan Anse Royale. Sa i akoz mon krwar dan kominikasyon. Anse Royale i sipoze annan en plan devlopman pour fer li vin dezyenm lavil Sesel. Nou bezwen revwar ki mannyer bann servis esansyel i fonksyonnen dan Sid Mahé. Revwar bann devlopman sport e rekreasyonnel. Revwar planifikasyon servis daycare lo en nivo nasyonal. Regard nou lanvironnman e rod solisyon pour plant anvaisan, senir plim e bigay nwanr. Mon demann zot pour pran sa loportinite pour vin partisip dan plan devlopman Anse Royale. Pour ou lavwa ganny tande dan tou devlopman, vot Flory Larue. Ekout lavwa tou Seselwa, vot pour fer li pour Lasanble. En sel lespwar pour sov nou pei, vot pour fer li pour Lasanble. Vot pour Flory Larue Anse Royale, en fanm ki pare pour fer diferans dan lavi dimoun dan sa distrik. Alor, mwan mon krwar poudir i enportan ki tou dimoun i pran sa loportinite, vwar zot lavenir dan en fanm ki pare pour fer en diferans. Alor, mon demann tou dimoun Anse Royale, ki krwar, ki pa krwar, ki pa ankor deside, vot pour Flory Larue. Les li pran sa desten ki a kapab fer diferans dan nou lavi. Vot pour Flory Larue, Anse Royale. Écoute la voix du Seselwa, vot pour fer li pour Lasanble, en sel lespwar pour sov nou pei. Vot pour fer li pour Lasanble. Lopital Anse Royale in ganny ouver Zen 2013. E la, 3 an apre, an lannen 2016, nou vwar ki sa lopital pe ganny servi parsyelman. I paret ki i annan en mank travayer pour travay dan son lopital pour ouver tou son fasilite. Me ou vwar ki gouvernman pe kontinyen viktimiz bann ners e bann profesyonnel dan seksyon lasante. Écoute la voix du Seselwa, vot pour fer li pour Lasanble, en sel lespwar pour sov nou pei. Vot pour fer li pour Lasanble. Isi dan Mont Plaisir, i annan en proze pour fer en basen delo ki date 15 an, depi ler ki Msye Barry Faure ti en MNA dan Lasanble Nasyonal. La, dan lannen 2016, sa basen pa ankor fonksyonnen. Bann dimoun dan Mont Plaisir e Cap Bonm Zan, dan Anse Royale, napa delo trete pour bwar. Isi Anse Royale, i annan en proze dump site ki en legzanp parfe gaspiyaz avek larzan lepep e mank planifikasyon. Sa larzan ti kapab ganny servi dan bann lezot departman gouvernmantal tel ki lasante ek ledikasyon. Nou osi vwar avek sa lepidemi dengue dan pei, ki isi i annan en kantite bann boutey kase ki'n ganny lese, ek bann larou ki pe akimil delo e pe propaz moustik. I annan menm en basen ki ekspoze ek delo sal, ki pe gard en kantite moustik e napa nanryen ki pe ganny fer. Écoute la voix du Seselwa, vot pour fer li pour Lasanble, en sel lespwar pour sov nou pei. Vot pour fer li pour Lasanble. Dan mon preparasyon pour eleksyon, mon'n fer kanpanny dan distrik, e bokou dimoun, a plizyer repriz, in dir mwan ki zot ankor pe esper later. I annan ki'n met zot non plis ki 20 an lo lalis, me file i perdi, e zanmen zot ganny larepons. Mon a donn zot en legzanp tranzaksyon later. Nou vwar ki an 97, Msye Danny Faure, ki zot tou zot konnen i sorti dan distrik Anse Royale, ti siny dokiman de lapar SPPF, ozordi Parti Lepep, pour later C2782, ki SPPF ti aste avek gouvernman. Parti Lepep ki'n o pouvwar pour plis ki 40 an, i annan li an total 40 morso later. Ki mannyer en parti politik i kapab annan li 40 morso later dan Sesel? Sa i mal. Ler mon ganny elekte dan Lasanble, nou bezwen fer en lenvestigasyon. Nou bezwen demann kestyon. Ou ki ankor pe espere, oli ou bout later ler Parti Lepep li i annan 40 bout? Eski Parti Lepep ti lo lalis later li? Eski i zwenn bann kriter pour ganny later gouvernman? Sa bout later ki mwan mon pe koz lo la i trouve Anse Royale e i pour Parti Lepep. E le 2 Zen 2016, nou ti vwar louvertir sa batiman ki'n ganny konstri lo sa later. E sa se pa lot ki Bazar Anse Royale. En bazar ki'n ganny konstri par larzan donasyon Linyon Eropeen e gouvernman Sesel pour 2.2 milyon roupi lo later Parti Lepep. Be sanmenm sa en leker pour tou Seselwa? Eski se pour sa rezon ki Parti Lepep i le kontinyen lager pli determinen ki zanmen pour gard kontrol lo sa Lasanble? Fer sir ki ou vot, fer sir ki ou vot L D S, fer li ou Lasanble. Bonswar. Mon apel Holden Pierre, mon ti ganny elekte an 1970 ek 1974 pour Sid Mahé ki ti kouver sa lepok Anse Royale avek papa Ton Pat, Ton Paul. La mon pe demann tou zabitan Anse Royale pour met konfyans dan Flory Larue, sa madanm tre entelizan, sa madanm ki pou kapab debout pour drwa tou zabitan Anse Royale, nenport ki parti politik zot siporte, sa madanm ki pou lager pour zot tou. Lemiel, sorry, zabitan Anse Royale bezwen vot Flory. Bonswar, ser, frer, zabitan Anse Royale. Mon krwar zot tou zot konn mwan. Mon ti aktivis parti SPPF, Parti Lepep, dan distrik Anse Royale. Rezon ki mon al dan LDS, mon pa pou kapab kontinyen pour mon vot pour en kandida Parti Lepep dan mon distrik. LDS in anvoy en fanm, se Flory Larue. Ansanm avek mwan, zabitan Anse Royale, ralye deryer li, nou anvoy li dan Lasanble Nasyonal. Pa pour li al manz gato, bwar limonnad konman en pofler parey kandida Parti Lepep i abitye fer. Alor Flory Larue pou sok zot. Vot pour Flory Larue. Mon demann tou zabitan Anse Royale pour vot pour Flory. Vot LDS pour en Lasanble ki pou demann kestyon. Ou kestyon. Fer li ou Lasanble. Vot pour mwan, Flory Larue, pour Anse Royale. Ekout lavwa tou Seselwa, vot pour fer li pour Lasanble.